کشت و کشاری نا حوالہ ٹی بلوچستان اسہ جتا و پہچان ئس ارے، ہرا وڑ ٹی گرست ءِ سبزی نا یا کہ فروٹ آتا حوالہ ٹی ہم کرے بھاز بھلو اسہ پن ئسے۔ ملک ئنا کرے کنڈ کنڈ ئٹی کرے مختلف مارکیٹ آتے ٹی بلوچستان نا ہرا فروٹ آکو یا دانا کرے ہرا پیماز ٹماٹر کو، دا تا اسہ تینا جتا و پہچان ئسے اور مخلوق کرے بھاز پسند کیرہ داتے مارکیٹ ٹی۔ لیکن بدقسمتی آن ہرا کہ فوٹیج ئٹ نم خننگ ئٹی ارے، دا ضلع سوراب نا کرے ہمو زمیندار کو ہرا لکھ آ روپئی تے منڈی آن ہرفینو اور پیماز کرے دسینو یا ٹماٹر کرینو، لیکن بدقسمتی آن مارکیٹ ٹی یعنی پاکستان نا کرے ہرا ویلیو ءِ پیماز نا ٹماٹر نا او تیٹی کرے ہچو داتے ریٹ ملتنے۔ اور زمیندار تا کرے کئی ٹماٹر پیماز آک بھلا ایکڑ آتا، اخس کہ صد آن زیادہ ایکڑ آتا مشتمل ئسر، او خراب مرساٹو اور ہرا پیر کماش آک یا کہ ہرا ننا زمیندار آک ئسر او کافی کرے مایوس ءِ کہ حکومت نا کنڈان اوتے ہچو کمک رسینگتنے۔ پیماز آ موسم تو بھاز نن داسکان موسم ءِ تپنہ نن برابر کیرہ، سیٹ آک پارہ ہندن۔ نومبر ٹی خلینہ، گڑا فروری اسکا دافتا حساب بریک۔ اسہ کہ کشینہ کڑزہ، گڑا کڑزہ آتیٹی رومبو کسٹ کانہ ہندن قطار، دنکہ لنگار کسٹ کینہ گڑا تخسٹ کینہ تہ۔ ٹائم ہندنو وخت اس ارے، گڑاس ایڑے لگیک، بھاز تخک، ہموخہ گیشتر لگیک، ہر کس ءِ کہ مچٹ تہ ارے مون، ہفت دے، ہشت دے لگیک، نو دے لگیک ہندنو گڑاس۔ چٹنہ او ٹائما کانہ ایکا ریک ہتینہ، خوار مرینہ دا بج آتے چٹنہ، اوفتا سنبھالنگ، بھانڑ تننگ، دا وری بیت تہ خلنہ، دا چلہ ءِ مچا او بج آتیٹ خوار مرینہ۔ پدا نا جنوری آ تو ٹی روچہ ٹی نن دافتے لنگار کیرہ، گڑا رومبو کینہ تا۔ چنکو چنکو چناو ننا ہتینہ دافتے، ہندا مزوری، ہندا پیمازاٹی ننا وخت اس ڈیہاڑی تمک، ہندا وخت اس تمپک، داکا سیٹاک پائے بھئی دا کارہ ریٹ افک، نن بھی ہندافتا زیہا تمانن۔ دا ہندا بے ریٹی نا وجہ غان دا سڑار ایلم۔ پیما نا ٹیم مسک تو نن ریٹ بالکل تموکا، 200 روپی من اسک۔ پدا نن پریرہ اینو چڑو، پگہ چڑو، دا پیما نا چڑینگ آن بتو آخر پیما ننا سڑار۔ ہندا وجہ غان داخہ ننا نسخان مسو دائے کرے۔ اگہ دا ایہن دا پیما سڑتو، صرف ہندا وجہ غان سڑار کہ ٹیم ہنا دانا۔ ایہن کرے مارو ٹیم اونا اسک کرے داسہ اراتو مستو گدریفر، ہندا وجہ غان مجبوری آن درا یار اینو ریٹ چڑو پگہ چڑو۔ ہندا حساب اٹ کرین ریٹ آک ہنار دائے کرے پیما غاک ہم سڑار۔ ایہن محنت دائے کرے، یوریا خلکنن، دوائی دائے کل گڑا مسنے۔ داڑے بھلو کروڑ آتا حساب اٹ خرچ کرینن، دا چنا مناک، دا کل بزغ خوار خوار آن مسر، اسہ گڑا جوڑ مننگ کتو، ایڑے کرے کم از کم تین کروڑ، چار کروڑ، پانچ کروڑ ہم خرچ کرینن۔ دا کل ننا کرے مفت مسنکہ۔ نم خنارے کہ ہرا وڑ اٹ ننا علاقہ نا کرے سوراب نا پنی آ کرے زمیندار آک نن تون اوار ئسر۔ اوتان دا پاننگ ئس کہ دہننگا ٹائم ہرا ٹائم نن زمینداری کینہ، سرکار نا کنڈ آن نن تو ہچو کمک مفک اور ننا کرے ہرا پیماز آکو دا زندگی ءِ وقف کنو، نن دا کرے تینا زمینداری نا پن آ، لیکن افسوس دا ملک ٹی زمیندار ءِ ہچو قدر اف۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔